Fa i go, alikiman anga lukuman fu Lutu Media? Tide 23 dei fu 6 mun fu bakaa yali 2025. Eside neti sonde 22 dei fu 6 mun fu bakaa yali 2025, go a ini a neti yuu na wi kisi fu yee taki a wan sani pasa na Vampire ape, goni sutu. A ini a mamanten ya so omen foto anga video e paati na social media, taki na sikowtu sutu fufuuman, na sama sutu fufuuman. A wi Lutu Media meke ala moiti taanga taanga go suku a informasi go moo faawe. A ini a ondoosuku go moo faawe di wi go suku, na wi kisi fu yee taki a ná no wan fu den sani de. A informasi di u fende na taki na tu gang di be abi sani sutu a denseefi tapu. A nownow ya so, a ini a 8 yuu a neti di u e taki anga u ya so, kisi fu yee taki na soso yonkuu baala fu go a ini den 20 yali anda. Tu fu den kisi bunbun mankeli, de a data osu. Wan fu den ná e taki moo seefi seefi. Alikiman anga lukuman fu a wi Lutu Media, gaantangi fu u. Pasa wan bun neti go moo faawe.